Matut Qaqortumi eqqaanilu kalaallit inoqutiminnut naalagaasut taamaapput misissuisut inuit atiutaat naapertorlugit 1859-imi. Kisitsisit aqqit siorniniittut tassa immikkoorlugisa nalunaarutaat imaattumik: 1, pigissut; 2, pigissut tullii; 3, piitsut tullii; 4, piitsut; 5, piniartueruttut; 6, sipporuttut. Kisitsisit aqqit kingornaniittut tassa inoqutaasa amerlassusii. Imaappoq tassa ulloriaasannguaminngooq nalunaaqutserneqarsimasoq tassa imaappoq tunissutissarsisoq. Nuummi nunap naalagaata naqiteriviani naqitat L. Møllerimit isigisoralugu R. Berthelsen. Taakkulu soqutiginarmata immaqa oqaluttuariitigalugit assersuutinik tigusiffigilaariartigit kikkut pigissuunersut imaluunniit piitsuunersut taakkuluunniit tullerineraat takussavarput aamma nunaqarfeeqqat asimioqarfiillu qanga inoqarsimasut maani tamarmik allattorsimammata taakku nunaqarfiit siulliullugit nalunaarsulaassavagut. Ilalumi nunaqarfiit imaluunniit immaqa eqqornerusumik inoqarfiit tassami katillutik 67-iusimapput. Naak marlussuit ilaqutariinnit ataasiinnarnit najugaqarfigineqaraluartut. Allallu taamaallaat ilaqutariinnit arlariinnit. Aamma eqqaamassavarput Qaqortup eqqaanik taasaq 1859-imi angisoorujussuummat. Tassalu Arsuup kujataani Nunarsuarniit kujammut nunap isua tikillugu. Inoqarfiusimasut 67-it tamaasa taagorsinnaannginnatsigit ullumikkut illoqarfiullutillu nunaqarfiusut nalunngisatta saniatigut ukiut 154-it matuma siornatigut nunaqarfiusimasut ilaat, ilaatigut sumerpiaq inneri maannakkut nalusakka taaginnassavakka. Taakku oqaluttuarilaareerukkit illoqarfiit nunaqarfiillu ullumikkut suli inoqarfiusut taamanikkut qassinik inoqarsimanersut inuilu qanoq inissisimasimanersut tassa pisuunersut piitsuunersut taakkuluunniit tullerineraat imaluunniit sipporuttuunersut oqaluttuarilaarumaarparput. Taama immikkoortersimanerat ila immaqa assingusinnaavorluunniit tusaamasartakkatsitut Indiami inuit kastinik taasanut immikkoorterneqartarnerannut. Taamaasimassappallu sipporuttut tassaasimassapput kasteqanngitsut tassa Indiami nikanarnerpaatut isigineqartartut. Inoqarfiit amerlanerpaartaat taamani 50-it inorlugit inoqarsimapput. Inukinnerpaaq arfiniliinnarnik inoqarsimalluni ilarpassuili 20-t 40-llu akornanni inoqarsimallutik. Inoqarfiittaaq ateriittarsimapput. Soorlu Upernaviit marluupput, Ikerasaarsuit marluullutik, taamatuttaaq Illukasimmik, Itillimik, Narsamillu atillit aamma marlukkaarlutik. Taamani inoqarfiusimasut ullumikkulli inuerussimasut ilisarnartunik atillit amerlaqaat, soorlu Nunatsiaat, Ungaaralaap nunaa, 97-inik inoqarsimasoq. Inoqutigiillu immikkoortiternerini inoqutigiit pigissut arfiniliusimapput. Pigissut tullii tallimaallutik, piitsut tullii inoqutigiit arfineq-marluullutik, piniartuerussimasut inoqutigiit marluk, sipporuttorlu ataaseq. Nunatsiaani inoqutigiit ataatsit piitsutut nalunaarneqarsimapput, tassalu Gregoriusikkormiut inuit sisamaasut. Inoqarfiusimasut ilisarnartunik atillit allat tassa Illukasik, Qanngui, Sissarissoq, Tuapaat, Papikitsoq, Nunarsuit, Itilleq, Illorpaat, Ippik, Akuliaruseq, Ikigaat aamma Nuuk. Inoqarfiit ilaat inoqutigeeqartarsimapput piniarluartuinnarnik ittortalinnik. Soorlu Nigertuumi 29-nik inulimmi inoqutigiit arfineq-marluusimapput. Taakkunannga pigissunik taaneqartut sisamaallutik, tassalu Levi, Matthæus, Clemens aamma Matthæus. Inoqutigiillu sinneri pingasuusut pigissut tulliinik taaneqarsimallutik, tassalu Renatus, Amantus aamma Sem. Qularnanngilaq Nigertuuni ukiut 150 matuma siornatigut ajorsartoqartarsimanngitsoq. Atimmi taaneqartut arfineq-marluk ilaat tallimat ulloriaasannguamik nalunaaqutserneqarsimapput, tassalu piniarluarnertik pillugu tunissutissarsimasut. Assersuutigalugu taasinnaavarput Qaqortumi Nigertuunit tallimariaammik inulimmi piniartut sisamaannaat tunissutissarsimammata. Nanortalimmilu Nigertuunit sisamariaatingajammik inulimmi piniartut marluinnaat tunissutissarsimallutik. 1859-imi naqitannguup eqqartukkatta saqqaani allassimasutut issuarlugu kalaallit inoqutiminnut naalagaasut, sumi najugaqarneri aqqilu amerlanersaat suli siuliaqutaannaat kingulialersornagit, ataasiakkaalli aamma kingulialerlugit allattorneqarsimapput. Inoqutaallu qassiunersuttaaq nalunaarneqarsimallutik. Taama nalunaarsueqqissaarsimanerup takutippaa kikkut sumi najugaqarnersut taamanerniilli malittarineqalersimasut, aammalu inuttut ilaqutariittullu qanoq inissisimanersut. Ilimanarpoq taama nalunaarsuisalerneq pisimassasoq misissuisut ullumikkut oqartarnitsitut paarsisutoqqat Kujataata naalagaqarfiani misiliutaagallartumik 1857-imi atuutilernerisa malitsigisaannik. Qaqortup eqqaatalu, tassa Nunarsuarniit Nunap Isuanut, inoqarfii nalunaarsorneqartut malillugit 1859-imi katillutik 2387-inik inoqarsimapput. Oqaatigereeqqatigut inoqarfinnut 67-inut siammarsimasunik. Inukinnersaat inoqutigiillu marluinnaat tassalu Sakiusikkormiut Timotiusillu nunaqarfiat Itilleq arfiniliinnarnik inoqarsimavoq. Sakiusip inoqutai tallimat Timotiusilu kisimiittuusoq. Qaqortoq niuertoqarfiuvoq inuttunersaananili. Inoqarfinni inuit amerlassusiisa nalunaarsorneranni inuttunersat pingajoriinnarpaat 147-nik inulik. Inoqarnerpaasimappummi qatanngutigiinniaqarfiit Narsaq, ullumikkut Narsaq Kujallermik imaluunniit Narsarmiinik taasartagarput, Alluitsorlu. Narsarmiit 209-nik inoqarsimapput, Alluitsorlu 200-nik. Inuttunersaasut marluk taakku tamarmik qatanngutigiinniaqarfiupput. Inuttunersat sisamarisimavaat Nanortalik 110-nik inoqarsimasoq, tallimarisimavaallu Pamialluk 101-nik inoqarsimasoq. Inoqarfiimmi annerit tallimat taakku inoqutigiittaat immikkoortitserinermi qanormita inissisimasimappat. Inuttunersaanni Narsarmiini 209-nik inulimmi inoqutigiit pigissutut taaneqartut arfineq-pingasuusimapput. Pigissut tullii 20-ullutik, piitsut tullii 13-iullutik, piitsut inoqutigiit ataatsit, piniartuerussimasut inoqutigiit sisamat, sipporuttullu tallimat. Sipporuttut taakku arnaannaapput kisermaajusimallutillu. Immaqaana niviarsiatoqqat ueqarsimanngisaannartut, nukappiatoqqallu piniartuusimanngisaannartut sipporuttunik taasarsimagaat. Atagu Alluitsumi 200-nik inulimmi paasiniariartigu ilumut taamaassanersoq. Tassani inoqutigiit pigissut nalunaarneqarsimasut pingasuupput. Pigissut tullii qulingiluaallutik, piitsut tullii 32-ullutik, inoqutigiit piitsut arfineq-marluullutik, piniartuerussimasut quliullutik, sipporuttullu sisamaallutik. Tassani sipporuttut aamma arnaannaapput, Louisekkormiulli marluusimapput, Maria Theresiakkormiullu sisamaasimallutik. Tassa niviarsiatoqaanissaanik eqqoriaanerigaluarpoq, immaqa eqquissimanngilaq. Aamma imaassinnaavoq Louisakkut Maria Theresialu uersarsimasinnaasut. Taamaasimappallu qatanngutigiinniaqarfissuarmi isigineqarnerat pitsaasimassanngeqaaq. Kisianni tassa uanga eqqoriaanerinnaraara paasissutissanik allanik naqitami uani peqanngimmat. Niuertoqarfik Qaqortoq 1859-imi 147-nik inoqarsimavoq. Inoqutigiit taavalu 36-usut ima immikkoortiterneqarsimapput: Pigissut arfineq-marluk, pigissut tullii aamma arfineq-marluk, piitsut tullii arfinillit, piitsut inoqutigiit marluk, piniartueruttut aqqanillit, kiisalu sipporuttut pingasut, tassalu arnat marluk angullu ataaseq. Tassa sipporuttut aamma angutaasinnaasarsimapput. Nanortalimmi inoqutigiit 22-usimapput, inuit katillutik 110-ullutik, piitsortaqaratillu. Tassami pigissut arfineq-marluupput, pigissut tullii aamma arfineq-marluullutik, piitsut tullii tallimaallutik, piniartueruttut marluullutik, inoqutigiillu sipporuttutut nalunaarneqarsimasut ataasiullutik, tassalu Helene Malene marlunnik illoqatilik. Qaqortup eqqaani ukiut 150-it matuma siornagut inuttunersaasut tallimaraat Pamialluk 101-inik inulik, inoqutigiinnut 23-nut aggorsimasunik. Tassani inoqutigiit pigissut arfiniliusimapput, pigissut tullii tallimaallutik, piitsut tullii arfineq-pingasuullutik, inoqutigiit piitsut ataasiullutik, piniartueruttut aamma ataasiullutik, tassalu Tiinakkormiut inuit sisamat. Kiisalu sipporuttut marluk Isaajarsikkut Makkorsilu, tassa immaqa nukappiatoqqat piniartuunngitsut. Ullumikkut illoqarfiusoq Narsaq taamani 14-inik inoqarsimavoq, inoqutigiit pingasuullutik. Tassalu pigissoq Jakob Johan, inoqutai tallimat, piniartueruttoq Rakel J I Lucretia, inoqutai arfineq-pingasut, kiisalu sipporuttoq kisermaaq Severin Gustav Jens. Taamanikkulli nunaqarfiusut ullumikkullu suli atasut 1859-imi qassinik inoqarsimaneri aamma taalaarusuppakka. Qassimiut inoqarsimapput 65-inik, Alluitsup Paa 38-nik, Igaliku 22-nik, Saarloq 17-inik, Tasiusarlu 14-inik. Tassa ullumikkut nunaqarfiusut Aappilattoq, Ammassivik, Eqalugaarsuit Qassiarsullu 1859-imi inoqanngillat, allamik ateqartillugit uani nalunaarneqarsimanngikkunik. Taamaalilluta Qaqortup eqqaatalu, ila eqqaatalu, tassami Arsuup Kujataani nunarsuarniit nunap isuata tungaanut 1859-imi inoqarfiit eqqartulaarpagut. Taakkunanilu najugallit inoqutigiit inuiaqatigiinni inissisimanerat aamma oqaluttuarilaarlugu. Aallakaatitami tullermi misissuisut, tassalu ullumikkut oqartarnitsitut paarsisutoqqat, 1857-imiit 59-imut nalunaarutaat alakkartissavagut. Aallakaatereerparput Atuagatoqqat immikkoortuni aqqaneq-marluusuni naggataat. Nunatsinni atuagatoqqat naqinneqartut